Dice, compadre, vámonos, dice. Y échale, y échale. Y súbele, compadre. Vámonos, dice. ¡Uy! Y también saludamos allá los buenos amigos de Santiago Ixtayutla. Y échale, compas, puro sabor. Ita chano ni samani lu, ita chano ni samani ni, ita chano ni samani lu, ita chano ni samani ni, ita chano ni tuvo tuvi charo charo sa a tuvi. Claro, claro. Para los amigos que siguen conservando el dialecto de nuestros pueblos. Y échale, compas, puro sabor. Ita no yoko tuvo tuvi, no yoko, no yoko kua a tuvi. Ita no yoko tuvo tuvi, no yoko, no yoko kua a tuvi. Yo una yo ita tuvi, charo charo sa a tuvi. Eso, súbele, ¡uy! Zapatéale. Échale, échale. ¡Uy! No ita, no ita kua a tuvi, doko te nto xi tuvo tuvi. No ita, no ita kua a tuvi, doko te nto xi tuvo tuvi. Tute no yavo tuvo tuvi, tute no toto hichi tuvi. Eso. Para toda mi gente bailadora del estado de Oaxaca. Para los amigos de Mier y Terán, compadre. Ita chano ni samani lu, ita chano ni samani ni, ita chano ni samani lu, ita chano ni samani ni, ita chano ni tuvo tuvi charo charo sa a tuvi. Eso. Y también saludamos a los buenos amigos de Santiago Amoltepec. Y échale, compas. Vamos a bailar. Ita no yoko tuvo tuvi, no yoko, no yoko kua a tuvi. Ita no yoko tuvo tuvi, no yoko, no yoko kua a tuvi. Yo una yo ita tuvi, charo charo sa a tuvi. Y saludcita de la buena. Jeje. No ita, no ita kua a tuvi, doko te nto xi tuvo tuvi. No ita, no ita kua a tuvi, doko te nto xi tuvo tuvi. Tute no yavo tuvo tuvi, tute no toto hichi tuvi. Comadres, eso, allá para todos los amigos que están bailando, por supuesto, continuamos, continuamos por allá con más y más. Para todos los amigos que están hasta allá, hasta allá de ese lado, comadres, arrímense por acá porque el ambiente se está poniendo al rojo vivo, comadres. Así es que continuamos, continuamos por allá con más y más. Saludamos a todos los amigos que vienen desde Amoltepec, comadre, a los que vienen desde Amoltepec, por allá los que vienen de Cacahuatepec, comadre, los que vienen desde Ometepec, por allá, por supuesto, y de diferentes lugares, ¿por qué no? Por allá para todos los amigos que nos acompañan. Y continuamos con más música, por allá también nos están pidiendo un corridazo. Ahorita nos los echamos, comadres, por allá para todos los amigos que están pisteando, dice, por supuesto.